Tuni i kikup Lai Thiangtho sia, Kolose te, yang tun lo kau na. Lai Thiangtho sia, Papa kammal, sim masa kau. Christ taw tho zo na hi uh kau. Pathian ziatsang kumpi tokhum tung ah Christ to na mun vantung a om na te thang-ai vun, ci hi. Ei in a, mun taw sia in a, i thang-ai na tu mun siasia koisung ziam ci. Ei in a, ni na, ci bel sia a mun ni maw la, i om na kau ci tu. Ei in a, tua ta America te la, tung ku na. Pathian in a la chong sung ah ci sia ma, un te am po a, no taw kong ni ci. Ei ma ngaisun na leleau ci ma, tua ta bang America te teng taw. Ei in Pathian pat ki bang America te in a, i ngaisun taw maw. Ci ni pai na mun kol ngan pat ni taw leleau, America sia nuam bel na mun. Ei ci na ciang nuam ciang leleau. Ei in a, tua mun i ciang, te siasia thupha sang na mun i ci in a, a mun sia ki ngaisun. Ahihang, tua mun te siasia ki khial. America om lai ta na Topa Pathian in thupha, tua sung ah thupha ki sang ma tu. Te sia i khut in a ciang ki lang, i sang ki maw. Sang maw ki um zen ni. Pathian thu sung ngaisut sia tu sia, a thu sia ming ke ngaisut na hi, Pathian ngaisut. America om ma sia, nuamtak in a, sum tampi tak nia ta don ta kham i, i kham bang ma. Ci la ke teng kham maw, tu sa ci na, thupha sang maw, tu sa ta. Kua ma ci ki nuam maw. I khua ke a ci ki to. Tua le, Topa Pathian sia, America ah om lai bit ma in a hong ompui zia maw, kua in a om sia ompui zia ci sia. Ei in a Pathian i koi na, tua mun, tu ki tu ma. Ei in a Pathian koisung koi zia. Ei in a sung ma, Kolose te, kua ki tu ma, Kolose ci sia. A piangthak sa te ci. Tuni, tua sung ah, thong tan ci a, Pathian ziatsang ah, kumpi tokhum tung ah Christ to na mun, vantung a om na te in a thang-ai ci. Ei in a, in dai ka ci, America le, i khua taw. Tua mama in a, America ah na bangbang nga siasia, thupha sa ni sia maw. A thupi bel siasia nangma le Topa, Topa Jesu. Jesu ma, Topa Jesu na omkhop bang ma. Ti kho le tua. A zong kha na maw na om zia. Topa Pathian taw ma na omkhop ve ni. Topa Pathian hong sang nop siasia, Jesu sang nop siasia. Koisung koisung na om zong, Ama in a hong ompui tu hi. I thinsung ah i nei na le, mun ko ti sa bu nai na. Sizang om teng ti tong e. Min sia lo lang, tu nung mama sia kap dong na. Ko Bowling Green ah pai leleau ciang, paycheck dong tam ma sia ka sep dong ol zaw, ciang na, nasep dong ol zaw, ko hun dong nuam zaw, ko kum khat sung ah, mi pi khat kong bet mau bu, mu kua si, ma kua hun la kap dong, ci. Hong pai kik tau ci chon na. Sia Ama sap, Ama in hong hanthawn, hong sawl na le, ka dang sin na, ka thin nuam bai. Tua le America sung ma zong nuam bua hi, Maryland nuam bua hi, Washington State bua hi taw, California bua hi taw. Mihing thinsung tu sia, i thinsung ah Topa, mihing te sia Topa ma, i khial na. Ni ciang bo i khial na. Ciang Topa in a bang ci ci ne? Na om na po. Emmanuel Topa hi. Topa Jesu sia om na po om sia. Tuni in a, thupha i sang na siasia, Topa taw omkhop na. Te sia thupi hi. Hauna ma na ci sia, thupha ci le sa thupha hi. Ahihang, Ama i son nop siasia, Ama taw om. America om ta leang, Maryland om ta leang, Washington State om ta leang, Ama in a hong ompui sia, tua na thinsung ah kau kau le. Te kau ka na le, bangma, koisung koisung. A mun, ci le sa te bel na, a koisung hi kham sia le bel. Topa Jesu in a, tu nung Christmas om sa temple sung ah bang, Topa Jesu in a bang ci ziam ci le, a min ti kon, Emmanuel Topa ci. Nang taw omkhawm, omkhawm tawntung, Jesu, ngum ba om ci taw. Emmanuel. Ahihang Christmas sam tem tong, bel sia Emmanuel ke, jang na, dang jang sia, Jesu yang bong nang ko. Ama in hong ompui hi. Tuni te sia i khial bel na. Ming ciang ko ki khial le, om na sia a bong ciang ko. Tua in a, mun taw kisai in ngaisun na. I om na mun sia thupi bel te sia, Jesu Topa in ompui, tha dong ko pui. Pathian in a ompui hi ci sia tu ko. Tuni som na bai mun ka na hap san na sia te sia. Hong te ngi nge. Tui ko ne hi bia, hi bia liang som na tui na ngon na som ci sia. Kong nawsia ngei bua, kong taisan ngei bua tu nom na, tha mun tu mang kong ci sia. Bang hang, Topa le Ama in taisan ngawl le, leitung ah i om na mun, Ama omkhawm na mun sia, leitung ah nuam bel hi ngawl le. Koisung nuam tu ziam? Koisung nuam tu ngaisun. Tuni in a kong ci bang ma in, ko te a ciang ki tong ciang in a hibang a, mawtaw le nei bawn, TV le nei, bang le nei bawn. Te siasia, Pathian in a ompui ngawl le tu ziam. Ngaisun ko le. Pathian in ompui na hong son nop sia bang ziam. Tasia sia, thaa thu bangbang ziam. Leitung neisa theampo ta na i le zong maw, thaa nuntak na sia. Nô bông sô le bang leitung ah, bô pi nang hang bang man yê mô si sia. Doi kôm yê sung ah om khat sin te, ê si yang mi te. Pathian thu hên ma sa te kici te sia. A yang tu yin piêng hak tơ ma mô. Jesus i up na, a ci sia taw lungmuang tu, lungmuang tu. Lungmuang ma hang in hong ompui Topa Jesus, Emmanuel Topa sia sia. America om laitak ah ompui tak, mun dang ompui nawn ngawl. China cin kiang mo nong kiang. I thinsung ma in tasia om nginge te, i vô ôh te. Khuasung ah ma in ompui na tasia ba a man ni te sia, tasia i ci tu. Laisiangtho sung ah en kik tu. Blessing sia sia, a khuasung ah om hi ziam pin sia sia mo la, nangma om mun hi. Tasia sia tu, Laisiangtho sung ah, Abraham. Ur ah om hi. Hi Babylon pan, Mesopotamia ci na ngam ah, Ur khua. Tua sung pan in, Pathian in sam hi. Abraham tung ah bang ci ziam, mun khat promise. Promised Land ci a. Khuinoai le khuaitui taw a kidim na mun Canaan ngam ci. Tua ah pai ci. Upna taw pai. Abraham lai le tua mun sia sia a mu khol mama. Pathian sawl bang in pai. Abraham tu in tua, a promise na Israel ngam, Canaan ngam theng. Canaan ngam a thet ciang in, Pathian in a promise bang ma, khuinoai zong luang ve hi, khuaitui zong luang ve hi, hi dek tang na. Tasia bang ci nong nai. Tu ni, thupha san na, Topa hong kong sia, tasia, tu ni in i thupha teng, tu ma i dim tu le, i thupha teng, tu ma dim tu na le, tasia muan mong. Cilesa le in, lam et in, Canaan ngam a thet ciang in, Abraham. Abraham sia sia, Canaan ngam pan in, a miu miu su te sia, ka sang sia in, Egypt ngam ah sal suak, yang sa, Egypt sal kum 400. Moses suatak kik sia. Tasia ma in, Canaan ngam a thet lai in, a promise na mun ah Lot taw in, mun tia sa leleau. Tu nung in, sa mun khat sung ah, Lot sia kuai na, tu nung Lot a, i si kong Lot a sia. Sodom and Gomorrah, a promise na mun sia hal kang hi Lot. A mun thupi ngawl hi na tua sung ah la. Ama thupi zaw. Ama ompui na sia sia mun thupi zaw. Tua i ten mun sia thupi mama. Tu ni nang le kei America om laitak in a mun sia thupi mama ci le, sa tu kami theampo tu a ke hal kang tu le. A lei taw hal kang tu sia tu dong in. Kua dong sau vial bang vial ni sau vial in. A ka ve na leitung bup a hal kang tu ci sia le. Tasia thupi zaw maw, nangma Pathian te tu ma in omkhop i sia, a thupi zaw maw. Tu ni ngaisun tu. Tasia hu in tu, omkhop i hu in tua, Jesus ma kikhawm. Jesus min taw in kikhawm tasia, tasia. Abraham le a suan le pal teng theampo, ka sang ciang in, Egypt ngam theng in, promise na. A suan le pal teng thet zawk ciang in suan pal, tasia kum 400 tuntun sal suak. Tasia sia a mun, a thet lai, Canaan a thet laitak in, Pathian taw ka omkhop na mun hi ve, ci in ci su me ngawl hi a. Tasia hu in, a mun pha zaw na, Goshen ngam, Egypt ngam, Nile ko hui ah, Nile ngam hui ah, mun nuam zaw ve ci, tua sung ah an kham ngo li, cilesa kham ngo, cilesa blessing ci tu, ci tua ta, thupha, thupha taw, tasia tu ma jin ê kong. Tu nang le kei tu thupha tu ma dim dim mo le. Hong ompui Jesus Topa, pa chiang dong Topa, pa chiang dong pa kong i jin. Tua zawk ciang in, en kik lele kong Canaan pan. A pusuak zawk ciang in, Israel te, Israelite te Egypt ngam ah kum 400, kong ma ta, sal a tang zawk ciang in, suakta. Pathian in ompui a, pusuakpui. Tasia laitak in, a mun, a thet na mun, a tete na mun, a kamciam na mun, Promised Land, Canaan sia, tasia sia, tua ciakik tu. A ciakik tu lai in tua bangbang hi ziam ci sia sia, ngaisun ko lai ma. A yang na cia tu ma, mi ngaisun sia, Pathian in ompui a koi sum ya. Canaan ngam a thet hing tu a masa pit bel a haksa bel a pul sia sia san tuipi. San tuipi sia, a kantan na tu in bang in kan haksa tu ziam ci sia sia. Tuat tuat ngawl tu a. Tua a thet lian ciang in, Topa in ompui ahikom in, tua san tuipi sia, ni in kikhen in suakta. Tu ni, thupha masa pit bel sia sia, a om na mun ah, thupha pia ci sia. A mun sia Pathian a om na. Hong pai leleau. A du dang dang ngilkial na om ciang in Moses leleau. Moses, siat zawk ciang in ka, ciang tui om ngawl, tui om ngawl ciang in tui ngen. Tui a nget ciang in, Moses in tua suang sung pan in tui sia, ciang put sat in tui piang. Tasia tua, a thet na, ma tui in omkhawm, Pathian omkhawm sia in tua ma pia leleau. Tua zawk ciang in, Egypt ngam ah a om lai sa ne zong. Sa du. Sa du ciang in tua sia, senneal ngam duisung a om laitak in, vamim khiak suk. Ciang in duisung ah vamim, tua ciang nisim a neak tu in manna khiak suk. Zan khua in a koi tua zing ciang neak tu koi kua ho in mot ciang ni khat sim ni khat manna pia. A omna mun ah, a thetna mun ah pia. Canaan ngam ciang in thupha siam piang ni maw. In tu ni, tua thupha sia a pia, Topa ciang in, ompui hi ci sia, telna pia. An neak sia pia, a tui du sia pia, a kantan sia pia. A manna sia pia, a sa sia pia, Israelite sia na te sia, pai suak. Tu ni nang le kei tung tua ti muna. Tu ni a thupi zaw sia, tu ni i thupha sia sang in, Jesus Topa, i Topa sia sia ki do. Ama ompui sia sang in, a man ni so, bangma maw. Sia tu ni in kong kui. Tua sia in, ama i promised land ci, tel le la. Ya ki do, Abraham pan in, tua zawk, Egypt pan in, Canaan teang ki do. Canaan a ci ciang in, khuai nawi le khuai tui luang po sia dek ta mawng. Khuai nawi le khuai tui luanna mun ah kong paisak tu hi, paisak tu a ci ciang. Piang tua nuai ta bang, a bang a. Tasia sung ah a sonna tu sia sia. Tua a promise na mun sia sia. Keima taw kong tu ki nai. Tasia hu in Hebrew sung ah Paulu in ci ci sia tasia. Nang kong nusia ngei batu, kong taisan ngei batu ci sia. Ei zong tu ni tasia. Kei hong taisan ngei ngawl, hong nusia ngawl. Topa Pathian om khawm yang ci sia. Tasia sia thinsung ki bom ton, thupi bel. Tua bale, leitung i kiim a paam tu lai kang. Tua in, sa khai na Bible study no, kong teng mawl teng in, teng zam, tua sung ah leitung cilesa nuntak, ki enna, ki duhopna, khat le khat ki ngaimawkna, ki sonsiatna, nonsanna, ci omna mun i siat tu in, i thinsung thiangtho sak tu hong ci bangma, tu ni tasia. Pathian i nei ahile, Pathian i tung om om ahile, tua tasia a bo sia. Leitung cilesa om bo sia, tua temple sia sia. Lu sia, ama tu mi biang ci le ci le nei leitung ci. Singlamte le, singlamte sia, za ton tung ni bo sia. A tunglam ah khat om, a pheilam ah khat. In a tunglam sia om bale, a pheilam om thei ngawl. A phei pe sia, a ding thei le in a tunglam sia tung ah kikhai. Tu ni nang le kei. Thu um khat i hi na tu in, Tapidaw khat i hi na tu in, Jesus i nungzui, thu zui khat i hi na tu in. Tu ni a tunglam sia, ei ken mot ha tuan. A pheilam, a pheikham sia, leitung nuntakna, i kiim a paam om teng, tua teng tu in ei ki bun. Tasia a bo na tu in, a tunglam sia sia, Topa Jesus, a nuntakna pia in, a singlamte ah hok la. Tu ni nang le kei i et kik sia sia, a tunglam pai kik sia le. Bang bang po i kiim paam te in, thu sia le sia le, thu man pha om na, hauna manna kei om ya. Tu ni in, a tunglam te sia sia, en ba, en kik ba in. Topa Jesus in, tu ni in, i mu ngawl Topa Jesus hi sia, tu ni thinsung tak bang hong sak, koi sung koi ah. Tua a tunglam ki pe ni sia, a kiphut sia sia. Leitung mi hi ahile, Pathian ki pe na tu in, tasia hi. Tu ni ei tua thin pe pe sia sia. Pe che po kan cau dong ah tu ci khong te. A mun koi sung om tak ko bun, Maryland bot le, koi sung ma ci, a mun ki ya. A mun, a mun sang in omna mun ah thupi bel. Koi sung, koi sung om tu. Topa in kong ompui tu hi ci sia muang ngam tak hi. Tu ni tasia i muang ngam na tu in thupi bel sia sia. Ama taw ki pe na tu in. Singlamte tung hong thi Topa Jesus. A tunglam a kiphut sia, tasia tu ni in ei kiphut. Ci nopna ah tu ni in, piangthak khong ci. A kammal sia ki ngai maw. Piangthakna ci khong ci na taw, ki huat sa liang. Thupi bel sia tu ni in Pathian kizopna sia sung ah. Tua ki kia na, kisia ni ni bale. Tu ni in, a koi sung koi ah hau, na man hau, ki sia sia, nangma le nangma kisa ni le. Pathian ki na om om. Taw kia tu hun zong om tu. I din zawk ngawl i buai cip hun zong hong ti. Ti ka le, a theampo sia tu ni in, nang le kei tung sang lam ti sia tui dong. In tua lai in ka son dong, Israel minam te, Israel minam te, Canaan ngam ka sa tua lai in, a neak tu manna sia sia, a thetna mun po ah, ka ci na, a thetna mun. Mei taw lang na, mei taw, mei pai ciang in, zui et po pai. Camp khat le camp khat sia, ni khat sung a pai ni om, ni nga nga a taam ni om, a tha bup a taam ni om, kum 40 sung sia. Tua in tu nung, tukum i bo, nikum combined service lai in yo sung ah, i om pastor pai, thu yo sia, na theam tu la. Kadesh Barnea. Tasia sung, kum 38 paisak hi. Judah, Canaan ngam ah tum le tum. Kum 2 bek, kisapna mun ah, pai kisap. Egypt pan pusuak, theng dek ta lo yang duisung teng pai, duisung teng kan sak paisak. Tua sung omna mun ah, nisim an atu, manna sia sia pia. Manna bek ma pia, a masa na, vamim sa khat le pia. Ci le sa damna taw, a nget uh na. A kicinna manna, a tawntung, ciang in Jordan ngun a kan liam ciang dong manna sia om nong nong. A kisam bang po ciang in Ama ompui na a lak na. Khang ciang in ompui nong nong, tua ciang in, ci le sa damna, te theampo sia po taw, kicing taw, kikomna taw, Kanan ah a si te tak ciang. Tua a si te te sung ah, Egypt pan in a pai mi ni bek a hi, Joshua le Kaleb bek. Moses ngawngawn zong thi zo. Tu ni nang le kei i nuntakna sung ah Pathian taw om khopna thupha i san thupi bel sia, amate ton tu mun dana sung ah, om tu mun dana. A bawlsa mun theampo sia nusia. Pathian hong omna pia tu, a promise na sung ah tum thei kan a. Siang kau sin sen na, tum thei tu in, Topa i thu ni in mana thiangsua thei tu. Tu ni nang le kei i ngaisut tu a thupi bel sia sia, mun le ngam, ci in, a hoi zaw, a pha zaw, ci sia sia, i ngaisutna, tu ngaisut kul hi ngawl a. Pathian in na omna sia sia ah thupha sia sia hong pia hi, ci sia, tu ni a lung. Kisam bangma na, thupha sang kul ngawl a, dang, ko ngi yang te, tu ci in te, kan sa si bangma. Tua em na, Pathian thupha sang te, Pathian thupha a san sia, i nei i lam i thong a, kamna a kui bang ma. Ya na Pathian in piakna khat tu kan a ya ni le, Pathian taw a khial eima i thong. Tua ahikom tu ni, eima i thupha i san sia sia. O, kei atu Pathian in kong ompuina hong lak na ti ci thei na. Tu ni nuntakna ko sung ah khat veivei i ngaisut tu a. Sizang mi te, i kici ba ja, duai tai na, Sizang mi pawl. Pawlpi ni om. Pawlpi ni sung ah, AG le ye sung sia Tuiphum hi. Tuiphum hi a, te sia tua in AG khat zong a hi a, tu in a, mun tatuam pan kingawm in, AG na ko, Sani na ko, RC na ko ci in, Baptist ci in, om zong om. Te sia sung ah, pawlpi zong kithei lai. Nana tu ni in pawlpi te, o, Tuiphum te kung ma, a hi bale, AG te kung ma ci in kithei. Tu ni a thupi sia Pathian in hong koi tu mun sia sia. Koi sung koi sung lam ah Pathian in hong koi tu le. Tu ni in, i ngaisut tu sia sia, leitung ci le sa tungtawn in ci in, i dei, i ngaisut, i tup, a tuatuan te, te sia tu ni a thupi masa pi bel ngawl a. Topa in kei hong koi tu le, kei koi bang ngam ta ziam? Kei koi bang tu ziam ci sia thupi bel. Pawlpi sung pan in lungkim ngawl in hong om ciang zong, pusuak a, pawl dang tai pai. Kawl sap ngam bang te sia, Tuiphum pawlpi te ko lal ko nau, a kikhen sia sia. Sani hong pusuak. Bang hang hong pusuak, Sani pian na he ngawl thak hi. A tam zaw in he ngawl tu. Te sia sung ah lungdam bot hong pum thak hong ciang a, an ne dawn bawlna. Sa cia pui, a nu ne cia pui, a pi ne cia pui, ci in tum zong hong po. Pawlpi dang kitai sak. Tu ni, i ngaisutna sung ah pawlpi dang om zong, i omna mun ah thupi bel sia in, a pha bel sia ka son tu a. Ciang in, mun dang ning de, tia ngawl in, a dang i omna sia sia, sin su kom. Bang hang ziam ci le, tu ni in nang le kei tu in Topa Pathian in, a to an tu na, Pathian ni wang ci. He na muang ngawl ci le, muang tu sia om ngawl. A hihang tu ni, muanna tu sia a thu lam tuam ah muan po. Piangthak zo te, leitung a hau bel Pathian ta hi. Te sia sia kam, te i pau bel na, i cin sun takpi ka, muanna muang. Tu ni ming a muan te. Tu sing na, Billy Graham kua te hong pai, Billy Graham bang na, bang ci in ci in. Ama tu ni in kei bun ta na sun. Pathian ka muan thei sia Pathian in hong pia. Tu nang muang zo bua lai te. Piangthak zo khi ci in, i muang zo takpi bua lai le, Pathian i piak muanna sia nei ngawl lai so. Tu ni Pathian i piak muanna sia nei takpi ta. Tu ni a bang po a hi hang hong ompui a thupi bel. Na ciangpo le, tung na ciangpo a po. Topa Pathian in hong ompui. Na omna mun ah tu ni mun dang i po. Mun inn dang i po, mun dang i po, mun ngam dang i po. America dang i po. Sizang sung zong dot ti tim Frang i ngam zong tua. Zong a mun ke sia sia a thupi ngawl a. Na omna sa san sia Topa in kong ompui tu ci sia na lungmuan sia na ngom sa ton. Ina tu nung na te dan sung kong a, a kison bang ma hi, thupha sanna le a son te kai kuat. Thupha sia sia a sang thei le hi lo. Tua sung ah, Kolose lai siangtho, Kolose pawlpi te tung Paul ci bang. Christ thokik zo na hikom ci. Tu ni, tian thang na ci sia, Christ sia thokik bang ma, kei zong thokik zo khi ci in e lu mo yo. A thokik sa hi ni, ci lu sa taw na nungta a, i tha sa thokik zo. Na tha thokik zo, kam be a tho maw. Ngol le sa lo na hiap na be tho maw. Tua be nang be tap ma na tho ni. Khan be be, a po zan teng taw na, zuam sa, thokik zo hong ki sa. Tuni ni ci na nuntakna, zan ciang na nuntak ni, tang ciang na nuntakna, tu suma, na thin sung tat ni man kua. Thokik zo ci sia sia, tuni na lungmuang tat ni. Tua thokikna sia sia, Pathian in a, a Tapa tungtawn in a, hong suaktasak sa, mawna pan in a suakta in thokik ngei. Ki se maw son tu lam bangma maw. Mun te tua ma, leitung nuntakna taw kisai na, tu pasan na tu po, leitung ci le san nuntakna tu po, i poi ki khantong na tu po, teng, tua po ki khantong na tu tao po, bai po ni be sa Pathian ni, tua sia tu ma na muang tu hi le. Ama hi ki sa na, tua sia taw bangma so. Pathian in a hong dang ni na, hong hi sak na te, i thiam i pilna te, hau manna te, i hong ngaisut thei na te, i degree, hong i nei zong te po. Tua te in tu hong na. I ding tu i maw la, tuni, nangma kung ah na tu nangma kung ku hi, Topa Immanuel, Topa sia muang tak, Topa nangma muang tak sa, ta, ci tawntung kalsuanna ni, sia tu ti na, na omna dim mun bo bo ah, tua sia sia, leitung thiam po sa na, man ni. Mundang a pai na, Pathian na om so tu na, ompui so tu na, na om sia sia, lei sia sia, tia na. Tua pan in a, Kentucky pha zo hi ci na, tua Pathian ompui ngawl sa, tua ompui tu sak na i tong hi. A mun in a i son cia. I na mun taw kisai na, ma lam sang a ngaisun in a, i ngam pan i pai laitak in a, America sia a nuam bel mun bel, tua teng lam hau a pai tu, vang a pai tu ci in a ki ngaisun bel. A hau natu, i man natu sia sia, a nuam bel ci in a Pathian in a hong ke sa hi le, i protect pa nu ma, a sia ngam sung man, a koi sung kia kia, Africa ngam kia sung tu, Topa in a, tua sia sia lungmuanna hong pia tu, thupha sang in a. Ama i muan tam sia le, i muan mun sia le, i kalsuanna sia, tuni in a ngaisun tek tawng. Tuni in a ni si mi na mundang a ma na hong pia sia, hong ompui tawntung Pathian. Mundang ah hong pia, mundang a pai hang in a, a pha zong pia tawn mong. A mai ki long bang na hong pia sia taw in a, a lungkim te ni hong pia sia no pa ni na. Mundang na suma, a complain sia, a pau lak tu be ki zong, nang hi kia khat ciang zong, a tua sia hang hi tu. Ciang, Topa in a hong nusia zong hi tu. Topa in a hong nusia ngei man. Ciang na tu a, i po pi sung ah, Topa maipha a zong thei ci mai. Topa maipha, Topa maipha sia sia. Son zong le zong thei mai. Topa na maipha hong pia tawn hong pia sa hi. Ama zong ci ba man. Ama tatak man. Tua maipha sia. Ama mai na man. Topa maipha. Hong nusia ngawl hi kong, kong nusia ngawl ci. Maipha tong hong maisia ngawl hi kong ci. Maisiat ka po le, leitung nuntak sung thiam sung tu. Pa sia na, ama kung ni thiam po sia sung, maipha kung ni tu. Ama na maipha taw na Topa ci sung tu. A mai hi na tu sia. Topa mai sia, tuni na, a maisiat thiak teng teng ci le, Jesus a om lai te maisiat sa ko. Jesus sa sia, tuni, Jesus taw ko sia, Topa in maipha hong pia, hong ngat ngei ngei, tua sia i la tu, ama kung pan in a la tu, tua sia, tuni. Tuni, ama thu taw lai thu ko suma, i te lo tu ko ti na sia, tuni, ko ko te. Tua na, tuni na, za khai ci bang ma Bible study i vawt ci bang, i nuntakpui le na, i ci tua sia mama. Tuni, Bible study ci taw vawt tawn tu ma. Tuni, i nuntakpui le na, nuntakpui ngawl tawn. Yo pia na koi va sia na le nipi ni, o sia, de kimu tu ve, sia pai lo ko na. Tuni na, tua sia te ya hawh te. Tua sia thu san ngai tong, tua sia na no min i ci. Tuni, nang le pa sia, na ki pia na sia sia ki. Tuni no Topa hong pui tawn tu ki di, hong ci Topa hua. Na ciam bok, ap na. Tua ciang na, hong taisan hi bua tu ci na ama na kamciam di kong na. Maipha taw na, hong na bung hong ni na taw maipha sia. A la ciam, na la ciam maw na ciam bok sia, na la ciam na tu na, tuni na. Tuni na hi zong, ama kam na tu na hi zong na, a la na. Kamciam te tong te tu sa. Topa na, kalsuan te tong te tong.